Гьайна вахтын хайир, гьуьрметлу цӀахбы. ЦӀахни халкьын маданиятын автономия Москвайни шегьере ишлемиш ген сабара сен водунбы. Мани сенбише автономия назаре акъкъын хетта ишбы икки водун. Сабара дагъамиваллабише илдяккы, гъийна маммы гьаракате вобунбы. Гъийна йишда мигьман редакция автономияна садри Алиев Рафаэль Расулна дих ворна. Хош гелди гъу, вахт алябтӀы ары вор гъу гьуьре йишди студияхъа. Шакле ацӀан, гъу йихъбы югра къаршыламиши, гьайни йихъбише, йихъбы вохьни хиваршехъа, манбишикӀа гуьрушбы алгъагьы. Дора йишди гаф эле гьаманчике гивгъалас. Ва алейкум ассалам, гьуьрметлу Юсуф чожи, йихъбишин джамаат, чожар, йичубы. Дагъамиваллабы шахъа гыргынангахъад, йишди ташкилатхъа дагъамиваллабы водумбы. Яни, ин манчихъа илдяккы, ши гьинахъа абы, йишда иш, яни, вуккес гьаммаше гьазыр вобумбы. Яни, ши айнин бати ният акъкъыни, гьарни хиваше выккарас, йишин къибни аб яшамиш вохьи. Яни, маа, группабише, Инстаграме ши гьишене вохьимбы, маа гаф кекамбы, на эре водун дагъамиваллабы. Дешхьее менкъес вуккан, гьаммаше вуккан мани хиваше выккарамбы, чакъамбишика дюр, гьамахъа бавай къанамбы. Мани джамаатыка махуб гафука деш. Ин нубати зас кикинин, эле гьамни группабише шавай зимака давати хиваше къамамбишика сана, мани, вуджуд гуьрушмишхьес, и манбишин эйгьен къайхьы, манчис сикы ши гуьре иш вуккеста, иншаллагь. Ама хут вухьаймы ши Баба-Юрт, абкӀын Баба-Юрт, маа Калял, мактабе джаванаршини, къешин джаванаршика сана гуьруш вухьа, Тагьир муаллим, маа, в общем, джаванар маа хиледже, джокасанан. Чиле гъайре, манбишика сана гаф гьаъа, манбишихъа джон муайян проблема, яни гьаман, манбише ашкар, удачи, джон чигабы, торпах. Джо савкӀалас вуккан джо хиваа, мани джо дидебишди юрдухъа савкӀалас вуккан, ва чавра бы джон, мал-кара. Джо мал-кара адмаххьес, маа ад джо хиледже ишбы къавджу джаванаше, джон, йиджаб, нишин, гуджун. Яни мана калялна хив са нимуне хьинне, махъа сапкӀыл, яни йишди авхьуни хивашис хьадын са нимуне ихьес вообще, ну, тамам. Гъуьне вухьаймы, гъуьне гьамахуд къисмат хьа ки, гьайна йишди джегьилеше, у сай «Нур» газетыкасана футболун турнир алгъавгьу, шени даве вухьайни, кечмишебхьайни йишди ветеранаршини дуюл, Аллагь манбишис иман, джо худе, айди ман турнир, гуьруш. Дамахуд ки Аллагь къисмат хьа ман турнире чи иштирак гьаъас ахын. Ну, йишди сурале ахан, вуджуд, яни. Иштираки ди. Футбол гивагна. Мани футболе иштираки да ас ахын. Не, о вар йишда команда лап, авгъанче цӀеппына джига алху. Манат сакар ва, ну что. Мичебына кублегоне ши апкӀынимбы, ши яхъа, Цахурский долинехъа. Яхъкъыл хиледже вобу махъа яхъ, яни дагъамивалла, яхъбы цикел са-са джигабише, ва бата са джигабише юг дешни, амма шени микки кишака яхъбы юг дешни, ака кот кине эсгай. Ацахьес ыккан. А шени тезени коьрпиле дагъай хъашан лап Середилхъамега яхъбы уже шаат тёд гьриз килда, уже мад яхъбы уфтандай. Яни ал асба худиш Ахрехъамега. Вагифанхъа абы, апкӀын ши, гьаммашеин хьинне Вагиф чоджее, Самира ёлдаш чуна, вообще гьаммашеин хьинне къиман баша къаршыламишавъуммы, джонгъа хьайып хам авгьуна, мана сайылы, э ши гьиб хири Мугьаммед Джабигъил, Рамазана кап къызахас, шена мишлешна харна, джукасана ман гаф вухьес, гъуьне хъабыммы Муслахъхъа, Муслахъни хиве ши Ахмед чоджукасана гуьрушевхьа, джонгъа хьайып са чейни стакан улёбгъу, махуб сапкӀылиммы, хам ъавгьуна Вагифанга. Ман са, ман сайгъыл эхал ши апкӀынимбы нишехъа. Мичеб апкӀынимбы Середилхъа, Ахрехъамега эрвикир. Де ма аскинин видеобы цаца, гед уфтанын джигабы, йишин сурабы. Белки, яни, вообще гед уфтан, инсан махъа джугьана джалб, яни цаца ана гьаммаше. Зашина ил армегар гьаммаше арес ыккан. Гьаъшде ният водун аблес августни, не, сентябрь вузал вахъас, Аллагь къисмат хьеене, аблес ният водун иште. Эхал сапкӀылиммы Гелмецни хиве, Гелмецни хиве ши гуьрушевхьа Керим Къулкасана, Керимкасана, Гъайбала чоджукасана, гъуьне хам ъавгьуна йишди чоджар Адил, Рамазан, джокасана вухьа, джонга авху, Аллагь джона джан сахсан, гьамам къавгьу, нехъбы ва манбише ши къымаба къаршыламишавъу, гееб уфтанба, ылхъепчиммы мани, нишни, Гелмецни сывалхъа ылхъепчиммы Рамазан чоджукасана, мана, маад Балканар, манбишин, зоин гарса ылхъепчес иляккас, чобанаршика гаф гьаъас, чобанар къавджу, джокасана мишани вухьа. Коткин эс, махуд, йишди цен кайнеки умумиятла гыргын гуле маа шаву чей кыдгын алидгынбы хай ацӀан. Рафаэль чодж, йишди миллетыхъад джурайда маданиятын автономия хай, гьамна ишомна, ня суве авхуни миллетбишихъад манбы водумбы, мун авхуни миллетбишихъад дешинбы? Йиджад Москвайни шегьере ишлемишехье водун. Амма сабарамс сикIы нет ацIа деш, гьиджо иш мана автономия ыккан. Сонра ишти гаф, манчини гьакIее этрафлы са малумат гьелес, инсанар ашыкли билдир гьаъас ки, автономия гьиджо ишбы гьаъа, гьиджо манбиши фикре, геледжагъы гьаъас назаре ахъкъы гьай. Шу автоном ихьмега, хаIрни ашмиш ши хиледже ишбы къаджим. Яни ишбы къаджиммы ши гьаъан ишбы ахан, шасе, яни вуджо ишти имканысыкIы ши кумагбы гьаъанмы, и карамы. Амма автономия геллесинкIле ацIа деш нишис ашмишаву, вообще автономия няъаки. Агар ман суал уткIес, манчис джурайда джаваб къелес. Дешхьее, зы гьайна, ухьуни суалыка сан эс: автономия нишисне? Яни ман автономия ашмишаву, гьани ишти хIукуматын, Россейни хIукуматын яни хIурун миллетбишис, гьаман буна имкан гьувуна ки, югна ши йиш миллет гьиваджесдимега, хIукуматни ад хIукумат. Миллетни, ишти миллетни, хаIрни миллетис умумиятле меденият автономия гьуву, месел, миз гьиваджесдимега, тарих гьиваджесдимега, йишин меденият гьиваджесдимега, миллет гьиваджесдимега, гьама буна имкан гьувуна. Яни хIукуматни ад хIукумат водун. Гьамни ишти автономияни уставе гыргын откIун водун. Яни вуджо гьаъас ыккан, гьамни автономияни чини ад гьаъас ыккан, хаIронге. Яни ишти миллетни хаIрна гьамни автономияни уьзви ихьес ыккан. Къийни не вел шака водун, гьаман водун. Не район дешин, не. Гьаман автономия гьиваджес ыккан. Зы чина хаIрна зыва деш эйгьи. Ман автономияни уставе откIун водун: хаIрни ёкъниме, хьониме сениле бадал ихьес ыккан манбы. Яни няхъби президента не би бадал ебакIы, шена маIхъ бадал ихьес ыккан. Зы мани сурале сикIыра нарагьат ворна, не аски, хаIрни хивеечин фондбы гьаъан. Ши гьайни хыб сериятбишика болмише коям вобум. Яни миллет къонахъа миллет водун. Гони хьинне фондбы яратмишау хаIрни хивон чис. Гони лаккана медын-медын тешкилат хьинне яратмиш гьаъа. Гьамни ишти автономияни уставе откIун водун ки, джаванаашин, джигьилеешин тешкилат гьамни гьаман чини ад яратмиш гьаъас эйхьен. Яни манчике джурайда эни, ман эйхьен къоIлле тешкилат ишти миллетыка. Яни хаIрни хивыка чин фондбы, гоняйна джигьилееше, джаванааше ашмишау джон тешкилат. Ман уже эйхьен медын тешкилат. Яни ман уже автономияс аид эйхьи деш. Уже хинаеб ши къонакха. Яни маIхъ зас вукканамбы гыргынбы. Яни агар шос йиш миллет санат ихьес ыккан, яни автономия цен кайни ад гьаман гьаракат гьаъас эйхьи. Яни гыргын кар гьаман чил аликкас эйхьи. Ман хивын фондбы хьамега, зы ши ман ашмиш гьаъамега, джад оьгил джаб гаф вухьа Александр Гаруновичка, Байрам Буклет, ман карбы ла фтанда ацIамма. Гьаман са фонд гьаъас эйхьи миллетимега, гьамни автономияни джаад. Джаванаашин тешкилат гьаъас эйхьи гьамни автономия джаад. Гьама даже религияни гьакIее откIун, гьаман гыргын. Мишти меденияытни гьакIее, гьаман вуджобы ашмиш гьаъас ыккан, гьаъас ыккан, чини ад гьаман гыргын гьаъас ыккан. Яни гьаман чи са районну джиге, кини джиге вохьи-вохьи, шака ишти уьзви ворна нише, не ворна шака ишти уьзви. Яни ман кини кар деш водун. Миллетис ман къанмиш ыккан, шасе да ишти канан. ХаIрни хивыке са ишти автономияна уьзви гьаъас. Шавукеджал асылыра мехьеджи. Зы шавукеджал асылыра мехьеджи увгьумега, ман мен нехуд къанмиш эйхьи. Яни зы шавукеджар джура гьаъас ыккан, зас гыргынбы вуккан, амма «Нур» газет нишим водун ман, имамар, ишлем, хивын вохьен, хивын чакIымы. Гьаман гыргынбы, хаIрон ка джохъа, джони нишисыкIы, тешкилатысыкIы устав вобна. Яни гьаман чини уставыс манбише, уставысыкIы иш гьооджи. Шака ишти миллетыка водун гьаман автономияни устав. Гьаман гыргын кар откIунын. Шасе маад вуджоме къайшес аха, вуджоме алава гьаъас аха. Шу сабе, шу къийна депутат сечмиш гьаъа де са. Гьамни са депутате быкырни миллетис вуджон гьаъас ахас? Агар шу са джамият хьинне са тешкилатни абсабение, гьамака са фонду, гьамни фондуна хаIрна дишене, этибарыкана инсан. Гьайни гьаман гьаъас ыккан. Чунки йишин геллеси миллет гьайни Дагъыстанни сура. Гьамни фондыке, гьама попечительский совет, хаIрни хивыке ихьес, ревизор ворна, ёхламиш гьаъас ман фонд, любой вахтал ахас ёхламиш гьаъас, гони совет, просто собрание алгъайгьымега, иджлас алгъайгьымега, манчика совет ихьес ыккан, хаIрна хаIрни ёкъни, хьони сениле бадал ихьес ыккан, бухгалтер айкъы йишда джар, бухгалтер йиш, гьама йиш вомна. Яни хIукуматни ад хIукумат. Гьама са ишти бухгалтер айкъы диче, гьамака нормально, официально счёт ачмиш гьаъан, гьамака аханге кумаг гьаъан, юрлицабише счётынче счёт алгъайгьы. Гьалали манбише гьала манчике налог откал деше, ман манат плюс водун, шавуй йишин юрлицабы де манбише. Ман сабы шакасана вуджо гьаъан. Ишти тешкилатыкасан гьазирын вуджо водун, договор водун ки, месела учун, эриза окIана ки, шу кIана 18 яш не гуни битмиш ыккан, не ишлемишей, не ана ишти тешкилат уьзви ихьес ыккан, манкъве ойкIанан, зы эриза окIана дуюлка, хаIран гуни дуюлка. Манкъве алятIан, са манчин копия джуснее эйхьи. Эвели гьаман гаф вукайма, заъид миллет текрар гьаъа. Гьамма шу экайын гьаман гаф. Джуснее эйхьи, шаснее эйхьи. Мана тешкилатын уьзви эйхьи. Шаснее мана йиш тешкилатына уьзви вухьа. МаIхъ кагъызее дешинбы муджу вобунбы. Гьайни йишин миллетын яшамиш еебкьайни яхт эйхьи. Гьамана там яхт эйхьи. Мее текрар гьаъа. Шака йишин чIиебы дешинбы. Шака йишин район дешин. Шака йишин джига дешин. Йишин хайбы, чаварабы, даварар ухьийканани орушбише адодунбы. Гьини бабайр зона ликай вая худ чини сувабишилхъа. Сувабы, ейлагъбы гьини, гьайни гьини адын джига къыдми вуджо гьаъас ыккан. Гьаманбы къанунлашдырмиш гьаъас ыккан. Мешук къурбана гьувуйкасана, къийнини гьани вахтал бы шуджар мысыра къыкас деш. Гьаман са инсаны гьаъан, шикылбы, ман гьамаІхъуд гьаъас ыккан деш. Амма тешкилат йишин оІгилхъа хъыккас ыккан, гьагвас ыккан гьарни сурале. Яни за гьайин иш къоджена, исматлы иш гьавъун автономияни доюле. Зы йизда фыкыр къырагъыл эйгьес деш ки са джурайле. Яни автономияни къырагъыл йизда фыкыр воб. Йишди миллетыл гьамани гьаъас ыккан, ши нимее санаб вухьейни, нимее гьаракат гьаъийни, гьарункъве са джигеехъа гьаман пыл алгъагьий, фондеехъа, дише, кумаг гьаъа. Джурайда-джурайда диш, шенкъве увгьуйле, шенкъве саъу джамеле. Сана санкъуни баІгьсис кыни, шу багъыш гьеъэ, шыттын-шыттын гьаракатбы гьеъэ деш. Садже генче гьамни фонда къарарна ворна, амма попечительский совет водун. Шавусий кумаг гьаъас ыккан. Эвели гьане кумаг гьаъас, эвели лазимда водун кумаг гьаъас. Йишин тешкилат ваацІесдимее, ман ахты хъаъас ыккан, федеральный уровнехъамее. Эвели гьаман гьаъас ыккан. Манчиле гъайры йишин телебабы воб хъаІдаІххъаІнбы, манбышис йишди тешкилатни доюле стипендия алгъагьас ыккан. Шахъа газет водун, «Нур» газет водун. «Нур» газет йишди гьамни тешкилатни доюле гыргынкъус манчис подписка гьаъас ыккан. Яни гьаъас ыккан деш, байрам битмиш, адами гьар не кес гьеххъан кумаг, кумаг, подписка. Айыбна иш водун. Шукур, гьайни 21 аІсрее ешемишоохьа. Яни гьаман карбы гІаІмиш ихьес ыккан. Журнал водун шахъа «Лачын». Китаббы къеккас ыккан са гьамни фондуке. Не гьаман миллет боІлмиш гьаъа? Гьарни хивахъа чин фонд водун. Вуджее гьарни хивын джурайба ешемишоохьа. МаІхъуд эйхьи деш ахы. Агар шу гьайна эйгьен, агар шу гьаман тешкилат кена гьиваджес деккан ихьейни, ши йишди иш гьагвасда, гьиваджесда вухьа хьи. Шахъа вуджее, гьамбаше деш, ишбы къаджес, шасний кумаг гьеъэ. Къырагъылынбышее шас кумаг гьаъа. Йизди гьамбазаршее, къырагъылын гьамбазаршее зас кумаг гьаъа. Гьаъасди ишбишди гьаІкІее гаф воб, гьаъасди фыкрее. Къийнийни деламан аІхыр гьамбы гыргын дешим. Анджах шакІле ацІан, автономияйн гьин ишбы водунбы. Рамазанни вузее саман хивааршихъа саъу кумагбы, маІхъуд. Саид йишди сурале откун гьаман район, нимее меселе къалкъмиш вухьа, Меликов откун тезеден. ГоІне чыкышмыш откун район ишлемишехьесдимее, миллетыл, яни. ГоІне Саид откун, обращение откун ки, йишди миллетын, яни узвубы, ишин кІылба воб деш, воб акаранма. Анджах гьукуматни ишбишил джо дешинме? Яни судья йишди хьуна дешда. Меселен, районна судья йишди, йишди миллетна, меселен, не дешес, мани прокуратура, мани системеешее гьарни миллетыхъа гьайни гьаман ихьес ыккан. Йишди миллетыхъа ихьес ыккан гьаман, яни гьаман гьаракат гьаъас ыккан. Ши гьамни са тешкилатни санаб вухьейни, итІумба вухьейни, гьамни йишди джоб улёбзурийни, гьамни са тешкилатни хаІн охъ алхъавъийле гоІне, ахты, федерацияни уровне ахты хъиъийле гоІне, шас манкарбы талаб гьаъас раІгьаІт ихьес. Яни тасаввур, гьамни тешкилатна хаІрна гьайни гьукуматни президентыка сана гьарни кварталее са кес гоІрушмишехье ва миллетын гьарин проблемабы араштырмиш гьаъа. Ман нумуна азербайджанлыбы, маа лезгибы, иляке, къеджи, Ариф Паша, гыркъын вацІа. Вот. Гьаман карбы йихьа гьаъас ыккан гьаран оІгилхъа. Ши къаджийн ишбы, обращениебы гьаман. Москвее маІхъуд гьайни Рамазанис ифтар, аІхыре, чунки шас пандемия ихьа, маІхъуд ишбы къеджи къаджу деш. Ниятеехъан ишбы водунбы, гьайни сентябрьни, октябрьни вузее, яни гьаъасын иш, алгъагьасын хаІдын джом, тедбир мани Москвее йизди ниятее водун. Рафаэль, гъу геед уфтанда гаф гьавъуна къийна. АІхырейни вахтал, са мисала, кІылба-кІылба йишин халкь, йишин миллет, йишин инсанар дагъылмишоохьи авайкІанан вакІле къеджен, вукІун хиваршее, шен чакІын-чакІын хиваршике кІылин хивар ихьа. Мана везият саджу ни аджаб деш. Ша аране ман везият ворна, джаванар ахва деш, иш деш ва. Манчил джад алла манбы гьар са дюнйейни акъвал, гьатта миллет авайкІан. Къийна гьич йишди миллетни оІгиль улёбзурна. ЙыІхъбишди, цІаІхбишди миллетни оІгиль. Джуваб эйгьи, ман суал зы гыргын меселе. НаІхуднайий халкь яваш гьавъу, мед гьидни къайдалхъа сав хъалес вухьи? Ве шакІле къедже, ман процесс аІлгьаа водун. КІылда-кІылда аІлгьаа водун. Ман са йицІни, са къани сениле ашкарда къаджесын. ШакІле къаджесын, йишди инсан джар ахва деш. Ман инсанар, автономия джо ишбы хъекка? Автономияйн депутат санаб къызахим, вообще, умумиятле, гьаман йишин миллет гьамни йишди оІгилни джигабишил ешемиш ихьесдимее, ахвасдимее. Эвели яІхъбы, яІхъбы водун, шукур Аллагь, яІхъбы. Эвели гьама гьич олмаса юханыс икІ гьалалик временный уже контрольно-пропускной пункт гьаъас ыккан, яни КПП. Тапкъын къабыл дигъаласын. Гьаман яІхъбы ачмиш хъиъийле гоІне, гьаман яІхъбы ачмиш хъиъийле гоІне, Гьама ад гедиш-гелиш, гедиш яни. Гьаман жига иш, гьама иш аслында. Ушбу гьаман йишин есть меценатар де. Яни гьаман йишин жон тешкилат бу. Менни регионмышее деш, къады гьама ад регистрация гьаъас ыккан. Гьаман ки гьамни хивашни бюджетеехъа, во-первых, пул хъалес. Гойне гьама иш жигай гьаъас ыккан. Иш жигай яратмыш гьаъас ыккан. Гьаман район чин, гьаман чинме гьаракат гьаъас ыккан. Не ки участокни алятӀас, гьаман жига ишлемиш гьаъас. Медын фыкыр буду му, яни гьайни зы эфире манкар ашкара деш. Гьавали ки зас къаймахун инсанар хъызахы деш ки мамыш ксан гьанем са жигее сабы гьамни йишди Цахурский долине гьакӀедаб ишбы къаджес уфтанда. Мамбаз гьиваджесы ми, извини, шей ат. Секрет гьиваджес, мамбы ашкара гьаъас деш. Ама ход. Ну, меед увайгъа инсанар шейси манкъад дюгулде ихтилер. Деш, дюгулде деш, ман ашукъ гьаъасын, ашкара гьаъасын, мани вахтал. Ну, гьале вахт гьипхьыр деш, манчина вахт. Ши гьазырба вавкам. Чюнки ман уже водун лапашын ахиреде медын район гьаъас тахаме, жига алятӀас тахаме къаде. Ман уже медын хьебыдъэста вариантум. Не адна вас къабулкайны Дагъыстан инелес. Де ки геед йишди Цахурский долина, де ки геед. Шенче къавле чабукъан дешди. Шаад гьава вообще гееб уфтанба, югба воб. Де, мега желбанес. Табиат уфтанда, яшамишхьес дагъамда. Яшамишхьес жамаат дагъамда. Яни оьгийл яхын яшамиш еб. Яхын яшамиш еб. Ну, оьгийл ишлемиш вухьа ми, ишлемиш, тасарруфат вухьа. Гьаракат гьаъасын, гыргынбы са жигее ад. Гыргынбы са жигеехъа айны худ гьетас ыккан ки, гьама жигее са якъашмыш гьаъас. Яни яшын етишмиш хьесмеега. Гьарунга жукъатса аскан деш адел, ацӀани вали. Гьина хив йизда, мана хив йизда. Миллет, миллет нимее иш? Ну, бу фонд буш яваш аскап. Са фонд бу, водун гьаман фонд бу, хаьрни хив качин фонд. Гьамни хаьрни хивун ахши быкырни жамиятыс иш къожа, миллетыс иш къожа. Гьаман йишин быкырын миллетун дуводун хаьрна хивуб. Ман чизим тешкилат яратмыш гьаъас заясин ва за къезин фонд дура шукур албише. Зас ыккана худ за гьан ман фонд. Ма худ иш етеш аха. Эши деш, бол, гьаман фонд гьаъас ыкканан, гьамни йишди гыргын ишбы къаджес ыкканам тешкилатна ад. Зы чина хаьрна къийна ворна, къийхъа дешда. Просто йишин миллет. Саджу гьайни тешкилатысе гьаъас аьхас. Агар ыккан шени савалес, ыккан шени. Дешхьее менне нахын гьама савалес гьама. Район дешин шахъа, участок дешин, не ана савалес менне? Къийнийни йигъыл гьаман кар вод шахъа де. Гьуьрметкан, йишди верилишехъа илякканбы, къийна йишди мигьман, Москвайни шагьарее ишлемиш, цӀаьхбишди халкьни маданиятни автономиейна садры Рафаэль Алиевыка. Чох сагъ ол, геед уфтанда гаф гьавъуйхъа гора. Сагъ ол. Шосуд Аллагь Таала югун гьелен, яни миллет салестимеега гьарунге джун гьелен, джусе аьхан гьаъас ыккан. Ниятыб темизлиги важи санат бир шей сукан, гьарна иштем. Иншаллагь Аллагь Таала да манчеси ишлерин ус кумаг гьаъан. Ши къаджени ичмишиз.